Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsvròng laq tuq daq, dèni pvlacè nònggùn lushìlv́m dvdvm vjánglv́m Gvray mòngkà nø Màko dvbùshv̀ng mòngkà 4 tut 21 ciq kèní 25 ciq vdùng taq kèní íe. Mòngkà vzv̀ng røshìlv́m wàí dvgá kàshvbóng. Yesuí rá angmaq svng a lò we nø, svmigwìn lv́ngaq nò nìnø mvgòrí gøplv́m mø̀íni yøpra lv̀mpv̄ngø shvrúnglv́m í ma, svmigwìn shvrúngrà taq shvrúngrà we mø̀í ma? Kadø íe wani vwv̄mshaq pà ínìgø mvtàn lú ngò we mvvl, vwv̄mshaq pà ínìgø mvpǿn lú ngò we mvvl, vnà vdá gǿí nø laq táò a lòe. Angí angmaq svng rá, namaqí ètá bǿshà rì svng shvlá dv̀ngwa dèdvmnøng, namaqí vsvng kaq kapàí ètínganøng nìnø, namaq svng gø wepàíni battáng ètíngaatnønge. Namaq svng nø wemvdv̀mø gø té èrvmaqatnønge. Kadø íe wani vdá gǿ svng nø rvma daqòe. Màdá gǿ kèní nø ang vdá hv̄ncè gø lùv́m bǿòe a lòe. Kristu vdùng taq vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq nøngmaq shvngbe nø gálòng svng shóngshaqì rì íshà nø, dø lòng svng téwa mvwv́mshaqì rì íshàe. Dèniò Gvray mòngkà taq Gvray svngí nøngmaq gǿ vrv̀m taq v̄l we gálòng svng vjú v̄l dø dvtan nø shvkse wáshì lúnlv́m rvt dvkv́me. Nøngmaq gǿ vrv̀m taq v̄l we gálòng nø dalv́mrà gø̀mla ìshøk gø̀mpaq gø íe. Gálòng wa we nø dvsházālv́m vchak gǿ kaq svng dvbvng we, nøt mvcø̀n vdùng taq yø̀r vhǿ mòrì kaq svng nøt shvlø̀m we yarì íe. Gvray svngò dvsházā shóngnøt ní zi we gálòng svng nøngmaqò ni vrv̀m lvpat taqø gá nø cv̄l lún weí, angde nvng ní tvprì shvngbe mvdv̀mø Gvray svngò dvsházā shóngnøt svng vtoshì lúnlv́m dvpvt íe. Vrá nø gálòng wa we nø Gvray svngò cúnshì we mòngkà íe. We mòngkà svng tá lúnshì lúngí nøngmaq vdùng yv́ngø gálòng cvrrà we íe. Nøngmaq cúnshaqì we ni vrv̀mò lvpat nø gálòng wáshì lúnlv́m gvzà vchak nø dø lòng nvng vhøm vdura dvgvp shv̄l lúnlv́m rvt dvzaq dvkv́ngshìrà we íe. Angde nvng ní tvprì kaq svng gø gálòng shóngshìrà vlǿmshìrà dvbúrà svng zi lun gø í lúnlv́m rvt Gvray svngò jejú gø̀mpaq kèní dvzaq dvkv́ngshìrà we íe. Téwa nø Gvray svngò gálòng shóngnøt ní angde nvng ní tvp vsvng rì kaq svng gálòng dvsházā shóngnøt døngman lòng svng dvtan lúnlv́m nø mvdø̀ng vchaknge wa dang svng dvdvm sórí tvleshì laq lú ni, nònggùn lushì laq lú ni wvng dvshat mvyǿnge. Shvngbe svng oqà.